Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Джаханяджин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин Толһач коронавирусн гемәс саглулһна тәрлһ кетн гиҗ таңһчин әмтнд дуудвр кев. Зуг тәрлһ кеснь болн олна иммунитет урдк җирһләр бәәхин болн чаңһ харслһна диг-дара эс батлхин төлә туслхмн. Бату Хасиковин темдглсәр, киитн цагла нег үлү күүнә чинән алдрна, эрүл-менднь дор унна. Дәкәд эн хальдврта гемин шин штамм баһ наста улст ик әәмшгтә болна. Тер мет таңһчин Толһачин тоолврар предприять, организацин һардвр тәрлһиг эрк биш кех улс терүг кехиг теткх зөвтәнь ик чинр зүүҗәнә. Үкр сарин 15 күртл тәрлһ кесн көдләчнрин туст бооцаһан өгх кергтә. Эн туст чаңһ бүртклһн кегдхмн. Даалһвриг эс күцәснь шоодврла харһхмн. Энтн эркн чинртә болҗана, юңгад гихлә бидн QR-код олзлхиг орулҗанавидн. Тегәд тәрлһ эс кесн улс олна һазрт орҗ чадшго. Энтн гем туслхиг зогсалһнд болн тәрлһ авсн улсин то икдүллһнд, ковид-19 гемәр күнд кевәр гемтсн улсин то баһрулһнд туслхмн гиҗ Бату Хасиков зәңглв. Соңсхвран цааранднь давулҗанавидн. Хальмгт олн әмтн цуглрдг һазрт QR-код олзлһн түрүн болҗ орулгдҗана. Таңһчин Минцифр терүг олзлһна диг-дара белдв. Министр Алексей Этеевин келсәр, QR-код энтн коронавирусн гемәс хөрлһнд туслх эв-арһ болҗана. Әмтн әәмшг угаһар олна һазрт одҗ чадхмн. Стопкоронавирус.рф гидг сайтд ямаран код болн кезә олзлҗ болхин туст цәәлһвр өггдҗәнә. Регионар заллһна цутхлң уд цуглрсн то-диг олзлҗ терүг белдв. Хальмг Таңһчин арһлачнр эврәннь кергән күцәмҗтәһәр делгрүллһнд туслх туслмҗ авч чадхмн. Баһ болн дунд бизнесин элчнр инжинирингин болн «Мини керг» гидг региональн цутхлңгудт 18 туслмҗ күргднә. «Мини керг» гидг региональн цутхлңгин һардач Айс Манҗиеван келсәр, таңһчд җиләс даву кергән күцәҗәх арһлачнр туслмҗ авч чадҗана. Эрлһән орулсн цагт эрк биш скорингт орлцх кергтә. Эн бизнесиг шинҗлҗ, кергнь олзта-орута болҗах угаһинь медҗ авхд туслна. Региональн цутхлңгин мойбизнес08.рф гидг сайтд цуг кергтә зәңг медҗ авч болхмн. Лаганя района Буранный селәнд бадм цецгин суврһ секгдв. 14 сарин туршарт боди суврһ босхлһна көдлмш күцәгдв. Тосхлһнд 100 һар күн орлцв. Хальмгин Шаҗн лам Тэло Тулку Ринпоче боди суврһ секлһнә байрт бийнь орлцв. Тер мет эн кергт цутхлң хурлын ламнр, бәәрн улс болн гиичнр орлцв. Әрүн суврһ босхлһна көдлмшиг Шаҗн ламин зөвшәләр болн йөрәләр эклв. Темдглхәс, суврһ босхсн цагт 14-гч Дала ламин гегәнәс Шаҗн лам авч ирсн әрүн чинртә тоот тәвгдв. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков бәәрн улст йөрәлин үгән өгүлҗ, эн ончта йовдлла йөрәҗ, бадм цецгин суврһ хальмг һазрт бурхн-шаҗн делгрҗәхин темдг болҗ гиҗ темдглв. Района һардврин нерн деерәс Юрий Кагаев суврһ босхлһна седвәр татсн багин гешүдт болн тосхлтын көдлмшт шунмһаһар орлцсн улст ханлтан өргв. Бүрдәмҗин комитетин һардач Людмила Нимгировад болн тосхлтыг һарһсн Михаил Какаевд онц ханлт өргв. Приютна районд «Хар һазр» заповедникин һазрт зерлг шовуд хорсна йовдл илдкгдв. Эн зәңг Россельхознадзорин региональн заллтд орҗ ирв. Ведомствин көдләчнр бүртклһнә керг-үүлдвр күцәв. Терүнә ашт эдн шовудын гриппәс иштә хорснь медгдв. Хальмг Таңһчд Аркадий Манҗиевин ду дуулдг улс дунд онлайн марһан зарлгдв. Эн төсвиг Калмгосфилармонь бүрдәв. Марһанд эврә дурар үүлддг дуучнр, шишлң көгҗмин сурһуль эс сурсн, 18 нас күрәд уга улс орлцҗ чадҗана. Марһанд орлцхин төлә үкр сарин 15 күртл Аркадий Манҗиевин ду дуулҗахин видеозапись илгәх кергтә. Дәкәд электронн почтар анкет, эрлһ өгүлх кергтә. Электронн почтын хайг тана экранд харгдҗана. Марһанд орлцхиг нертә көгҗмчнр, Калмгосфилармонин нертә үүдәгч коллективсин артистнр үнлхмн. Жюриг филармонин солистк Анна Очкаева һардхмн. Марһана ашар һурвн сән гисн дууч йилһҗ авгдхмн. Дииләчнр болн призермүд диплом бәрүлҗ өггдхмн. Аркадий Манджиевин өөнин концертд билет белглгдхмн. Калмгосфилармонин социальн сетьд эн марһана тускар тодрхаһар медҗ болхмн. Ода спортын туск зәңг. Эн амрлһна өдрмүдт мотокроссар Хальмгин ил чемпионатын хойрдгч девсң болв. Түрүн девсңгнь хаврар болсн билә. Элст хаалһар 1100 дууна һазрт орн-нутгин кесг регионас ирсн 50 спортсмен 12 командын ханьд орлцв. Кесг дөрлдәнд мөрә шүүгдв. Тер мет квадроциклар марһан болв. Мана дарани зурцт энүнә тускар тодрхаһар хәләтн. Мотоциклмүдин ик ә, шора, тоосн, дөрлдән. Кесг дәкҗ болсн дөрлдәнә хөөн хаалһас юмн үлдхш. Дәкәд энтн зөвәр әәмшгтә спорт гиҗ тоолгдна. Болв тер бийнь марһанд орлцачнриг эннь хөрхш. Хамгин һоллгч — цугтаһаснь түрүлҗ финишт ирх кергтә. Җил ирвәс марһанд орлцачнрин то икдәд йовна. Эк-эцкнрин үлгүрәр бичкдүд болн ачнр-зеенр эн спортар соньмсна. Хальмг теегт өвәрц хаалһ дарунь сольгдна, тегәд кесгнь арднь үлднә. Мотокроссин бүрдәһәчнрин келсәр, эн җил марһанд кесг һазрас элчнр орлцҗана. Сарпулин, Әәдрхнә, Санкт-Петербургин, Московск, Ростовск, Ахшин областьмудын элчнр болн түрүн болҗ марһанд орлцҗах Донецк областин спортсменмүд диилвр бәрхәр хоорндан зүткв. Пандемияс иштә марһан хәләһәчнр угаһар болв. Әәмшгтә болн өврмҗтә спортар баһчуд соньмсад бәәнә. Эн баһ наста улст өмәрән зүткҗ сурһмҗ өгнә. Хамгин бичкн орлцач 7 наста болв. Эдн насарн бичкн болв чигн эн спортд күцәмҗ бәрв. Харм төрхд, шав угаһар марһас давхш. Марһанд олн зүсн класст Елисей Курдюков болн Арсений Арьков Элстәс, Андрей Павлов Самараһас, Виктор Курепкин Зерноградас, Дмитрий Репкинов, Андрей Красиков болн Сергей Фирсов Ахшас, Александр Савченко Светлоградас, Сергей Курашов, Вадим Гаманов болн Артём Кундрюцкий Новочеркасскас диилвр бәрв. Дииләчнр болн призермүд кубкар, медаляр болн дипломар ачлгдв. Марһана спонсормуд болн бүрдәһәчнр белгән белглв. Аҗин Светлана, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Күнд атлетикин болн пауэрлифтингин төлә шин кергсл «Ойрат Арена» гидг комплексин спортын залд углҗ тәвгдв. Терүнд спортсменмүд болн күнд атлетикин болн пауэрлифтингин таңһчин спортивн школын сурһульчнр цогц-махмудан батрулҗана. Кергсл дунд олн зүсн даалһвр күцәҗ, цогц-махмуд батрулһнд туслх эв-арһс бәәнә. Профессиональн спортивн кергслиг хамцу командсин спортсменмүд олзлҗ чадҗана. Майкоп балһснд 18 нас күртл баһчуд дунд самбо бөк бәрлдәнә ЮФО-н марһан төгсв. Эн марһана 2022-гч җилд Әрәсән марһанд орлцх зөв авх спортсменмүд йилһгдв. Хальмг Таңһчас Тул Балдашиновин нертә олимпийск көрңгин бөк бәрлдәнә спортивн школын элчнр орлцв. Марһана ашар мана спортсменмүд нүүрлгч орм эзлв. Эрднь Бекнеев болн Ангелина Хатаева цаһан мөңгн, Елизавета Репкина күрл мөңгн медальмуд шүүҗ авв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһций.